Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. ¿Dónde está mi sombrero? ¿Hogemꞌbu̱ ꞌbu̱ꞌö ma fu̱i? Ar nju. Nzaki, Lipe. Ar idö. Hadi, Huliana. ¿Hingi pödi hagemꞌbu̱ ꞌbu̱i ma fu̱i? Ar nju. ¿Ir fu̱i? Majöni di pödi. ꞌRötsꞌi nunu̱ jar jotꞌi. Ar idö. ¿Ne ar döxꞌyo? ¿Hagemꞌbu̱ ꞌbu̱i ma döxꞌyo? Ar nju. ¿Ir döxꞌyo? ꞌBu̱ ꞌbu̱ mañö jar tꞌotsꞌi. Ar idö. Xi di jamödi. Ar nꞌar za̱. Ho̱ntho hindi pödi hagemꞌbu̱ ꞌbu̱i ma nꞌa̱kꞌye. Ar nju. ꞌBu̱i jar tsꞌötꞌi. Ar idö. Ahö, majöni. Ar za̱, Huliana. Ga nthe̱wi. Ar nju. Ma̱je, Lipe. Ar ngötsꞌi.